एक कोई भाईराम हो जो खेत में हळ बावे हो। हळ बावे हो जो थांटा कोई हळ बावती पहले कोई, पहली में चाडिया बैंकां ही कोनी, पछै रिपिया कांई करता, होनो, गेणो, रिपिया हुंता नी, बांने कठे बूरियोड़ा ही राखता, और तो सिस्टम हो कोनी। जमीन में ही बूरता, बैंकां ही कोनी। चोरां डाकुआं ऊं बचाण वास्ते बे जमीन में गाड़ता धन। अरे बाई चांस कोई जमीन में गाड़ियोड़ो हुंतो और कोई अचानक घटना चल्यो जांतो, नी बचता, इस तो जणा बो जमीन में रह जांतो। तो बठे कोई आ तो है कोनी डायरी जो बठे कठे हो दिए। हळ बावती पहले कोई कांई बीने कोई हांडी मिली। हाँ, अर बो हांडी बारे काढ़ी, आगे चांदी आळा रिपियां ऊं भरी। अब थांटा चांदी हाथ आवे जणा हळ बुझे। हळ ने खोलियो, बळदां ने बांध्या डोडा। अर बा चांदी आळी, विचार करियो न्याल हुआ। पण अब करां कांई, दिन ने ले जावां और कोई देख लियो जणा गिरे बदती हुई जी। भाई, राजा को राज है। अर जे कोई ठा पड़गी नी कि इने चांदी हाथ आई है, तो राजा ले जी, आपां कन थोड़ी रेवेली। कांई करां, बोले, शाम का अंधेरो पड़ी जणा घरां चालां, जो कोई ने दिखे कोनी। अब शाम हुई, अर बो मन में विचार करियो, लिछमी घरां आयोड़ी है, जो रेत ऊं भरी है, साफ तो कर लां। हारे एक नदी बेवे, बा हांडी लेर गयो, तीर पर बैठ धोवे हो, जो बा चीकणी माटी जो हाथ मूं तिसळ गई। अब नदी मांय तिसळ रिपिया बिखरिया पछै लाधे के, बात वथा आ गई। अब हाथ में आयोड़ी लिछमी बेगी, अब नाड़ कोई ठिकाणे रेवे? अब बो नदी में हाथ ऊबा करे और बोले, रे, म्हारी धोंतां बेगी। अब तो आ ही याद रही, म्हारी धोंतां बेगी। अब खेत में दौरे दौरे चक्कर काटे, फिरे गोळ, अरे म्हारी धोंतां बेगी। रात ने 8-9 बजी, घरां गियो कोनी, जणा घरआळा विचार करियो, बात कांई, कीं पेट दुखण ढूकग्यो, फेटियाड़ो हुगो, हैं? घरां कोन आया। छोरा गया, देखिया आगे बाजी किड़के थांटा है, उबाणा हुयोड़ा र, म्हारी धोंतां बेगी, म्हारी धोंतां बेगी। टींगर कियो, रे भूत घणाई देखिया आपां, ओ अलबेलो भूत है, हैं? अर बाजी को लारे हुगो और मौत आयगी आपां की, अब खेत आपणो न्यारो करां, रात बिरात आवां र यां को आपां के लागू हुगो जणा। छोरा लारे किड़के कर जोरियां नी पकड़िया। अरे थांके हुयो कांई? कियो, म्हारी तो धोंतां बेगी। टींगर दोरा होरा हाथां पकड़ लियाया घरां। अब पूछे, अब माया हूं पागल हुवे नी, बो दुआयां हूं त्यार कोनी हुवे। आ ध्यान राखणो, जको माया को रोगी, बो कदेई दवाई हूं त्यार कोनी हुवे। माया के रोगी के तो हाथ में माया आवे जदी बो निरोग हो। बाकी कोई इलाज नी है। बीके तो हाथ में रिप्या गड्डा टेके नी, जणा बीकी नाड़ ठिकाणे आवे। करे ही देख लेणो, कोई को धंधो घाटे में चल्यो जा र बीके बीमारी, माथो खराब हुजी नी, बस बो पाछो त्यार कोनी करे, बो गुमशुदा रेण ढूक जी। हैं? पाछो धंधो लेण में आवे नी, जणा बो पाछो सही हुवे। घरां लियाया, घणी इलाज कराई, झाड़ा झपटां ने कर लेगा। अब झाड़ो कांई करे, बीके तो चांदी हाथ में आवे, जणा बीकी तो बीमारी मिटे। अब झाड़ा आळा बापड़ा चांदी कठूं देवे बीने, हैं? बीने घासा बुलावे, कीं देवे, पोटा घाल दी तो कांई, माया हाथ में आवे, जणा रोग मिटे बीको। अब माया कोई मिले न कोई बीकी नाड़ ठिकाणे। घर का कियो रे, इयां करो। अब बीने खोले जणा बो हीदो ई खेत कानी भाजे, क्यूं बा हांडी नदी में बही। घर आळा टेंशन में आयगा रे, बो खेत है जको अटकी कीं है। घरां बांध गिया बार। एक कोई महात्मा जी निकळिया, अब बो कांई करे, माळा फेरे ज्यां एक ही बात, म्हारी धोंतां बेगी, म्हारी धोंतां बेगी। महाराज निकळिया और बे शब्द हुण रिया, विचार करियो कि ओ जीव दुखी है। अर ईंके कोई मोटो झटको लाग्यो है। बे तो संत हा समझदार। घर कां ने कियो, अरे बांध्यो कियां? कियो, बांधां कांई, खोलां ने हीदो ई भज जाए खेत कानी। महाराज ने ठा पड़ी, हाँ, कीं दाळ में काळो। ईंको कीं गम्यो है। महाराज बताया कि दाळ चीणी, काळी मिर्चां, लौंग, अजवाण, इयां की उकाळी बणाइज्यो हाची। अर ईंने पाय दो रजायां ओढ़ाज्यो हाची। हाळ में ले जा। रजायां ओढ़ार चारूं खूणां पर कियो ईंने दाबर बैठ जाइज्यो। ईंकी नाड़ ठिकाणे आवे जणा ईंने पूछज्यो, थारी कांई बही धोंतां। हाची बणाई उकाळी। अर उकाळी पाई, घर का लेगा पकड़ हाळ में, हुआण जोरियां दो की जग्यां तीन रजायां टेकी ऊपर। अर पल्लां पर बैठगा। हुयो हाचो पसीनो। अर नाड़ां तणीजी जणा आई ठिकाणे, कियो रे, मारो भाई? कियो नहीं मारां कोनी, म्हाने बताओ पहली थांकी धोंतां कांई बही। बो नीचे हूतो हूतो ही कियो रे, पूछो मती, गड़बड़ घणी हुई जी कियो। बोले ना, म्हांके फालतू करे ही खेत में और गिरे हुई जी, जो पहली बताओ जणा म्हे तो सावधान रेवां। बो केवे, रे मत पूछो, गिरे घणी हुई। कियो थे हुणज्यो, अब म्हाने तो बताओ, नहीं रजाई डोडी कोन करांगा। कियो जणा हुणो, मैं हळ बावे हो जो मने चांदी हूं भर्योड़ी हांडी हाथ आई। अब चांदी को नाम हुणियो और के बे रजाई फेंक डोडी, कियो बा है कठे? कियो रे, पहली हुणो तो हरी। चांदी वाळी हांडी हाथ आई जणा मैं कियो, दिन ने ले जां जणा कोई राजा को आदमी देखी जणा पकड़ लेई। मैं सोच्यो आपां शाम का अंधेरो पड़ी जणा ईं हांडी ने चांदी वाळी ने घरां ले जां। बैठो बैठो विचार करे हो जणा मैं सोच्यो के लिछमी घरां आयोड़ी रेत हूं भरी जो नदी मां ईंने साफ तो कर लां धोर। हूं बा हांडी नदी के किनारे बैठ र बे चांदी आळा रिप्यां ने साफ करे हो जो बा रेत लाग्योड़ी म्हारे हाथ मूं हांडी तिसळी जो बा नदी में बहगी। अब 5 किलो चांदी हाथ में आयोड़ी बहगी जणा म्हारो हुगो माथो खराब। अब मैं हगळी चीजां भूलगो, म्हारे बा एक ही लगन लागी, म्हारी धोंतां बहगी, धोंतां बहगी। चांदी हाथ में आयोड़ी गमण को नांव हुणियो अर चार टींगर, घरआळी पांचूं ही गोळ फिरे अर केवे, थे बठ क्यूं धोई ओ, थे बठ क्यूं धोई, घरां ले आणी ही। हैं? बो कियो, अब हुगो मामलो गड़बड़। एक त्यार हुगो तो कांई, पांच रोगी हुगा, बता। अब एकलो पांचां ने कांई कब्जे में करूं। अरे थांके हुयो कांई? के बठ क्यूं धोई ओ, बठ क्यूं धोई ओ। लगा दी लाय, हूं थांने पहली ही कियो नी, मत पूछो रे। तो संतोष हुवे नी, जणा सुख है। ओ जीवन है, ईंमें घाटो भी है, ईंमें नफो भी है। हमेशा एक चीज कोन रेवे, हैं? धंधो करां तो बीं मांय नफो भी हुई तो करे ही घाटो भी हुई। किया करे नी, करे ही मुट्ठी चिणा तो करे ही घी घणा। बडेरां की कहावत ही, ईंको बड़ो अर्थ हो। ईंको अर्थ हो कि आदमी ने सहनशील संतोषी रेणो, आदमी ने हिम्मत नहीं हारणो, कणाई नफो है तो कणाई घाटो भी है, घाटो है तो नफो भी है। हैं? हगळा दिन एक हरीसा कोन रेवे। घाटे ने देखर माथो खराब हुई जी तो पछै बो जिंदगी में कांई करी। नफे ने देखर घमंड कर लेई, तो बो ई सक्सेस कोनी। चाहे घाटो नफो, आदमी ने एक हरीसो रेणो जोईजे, शरणागत दास भाव में रेणो, बो कदेई नुकसान कोनी। बलराम जी महाराज की जय हो।